Уран зохёол. Хүндэтэ радио шагнагшад, Буряад ФМ радиогой дамжуулгануудаа гараадалгында үргэлжэлһөөр. Мүнөө «Субад эрдэни» сэхэ дамжуулгамнай эхилхэнь. Студи соо хүтэлэн ябуулагша Янжима Дармаева, абяа найруулагша Агван Балыков. Мүнөөдэр манай дамжуулга хадаа Буряадай элитэ уран зохёолшо, ирагуу найрагша Балданжабон Жамьян Балдановичта зорюулагдана. Тиимэһээ манай студида айлшад ерээд байна. Буряадай гүрэнэй университедэй доцент Лариса Халхарова, тиихэдэ Лариса Халхаровагай һургажа ябаһан оюутад Аяна Санжаева, Агын аймагай Һүдэнтэ нютагай, Буряадай гүрэнэй университедэй зүүн зүгэй дээдэ һургуулиин буряад таһагай нэгэдэхи курсын оюутан. Тиихэдэ үшөө нэгэ оюутан Амарсана Даржиева, Яруунын аймагай Исингэ нютагай, Амарсана баһал энэ Буряадай гүрэнэй университедэй зүүн зүгэй дээдэ һургуулиин буряад таһагай нэгэдэхи курсын оюутан байна. Сайн байна. Сайн байна. Сайн байна. Зэ, Буряадай гүрэнэй университет буряад таһагта илангаяа Жамьян Балданжабоной зохёохы зам гээшые тон ехээр лэ, һайнаар лэ үзэдэг байна ёһотой, тиимэһээ энэ оюутадые дэмы уряагүйбди. Тиигээд лэ нэн түрүүн энэ Жамьян Балданжабонтоёо дүтэхэнөөр радио шагнагшадаа танилсуулха дуран хүрэнэ. Үнэхөөрөөшье манай Буряадай ехэ һургуулида буряад таһагта һуража байһан оюутад бүхы буряад уран зохёолойнгоо түүхэ үзэдэг ха юм даа. Тиихэдээ энэ буряад уран зохёолой түүхэдэ өөрын тиимэ тусхай һуури эзэлдэг уран зохёолшодые бултыень шахуу үзэдэг гээбди. Тэдэнэй тоодо элитэ манай буряад уран зохёолшо Жамьян Балданович Балданжабон болоно гээшэ. Намтар тухайнь хөөрэхэ болоо һаа, Жамьян Балданович Балданжабон 1909 ондо Шэтын можын, мүнөө Үбэр Байгалай хизаарай Агын буряад автономито округой, тойрогой Шандали һомоной Баруун Хужартай нютагта Дамдинай Балданжабай бүлэдэ түрэһэн. Нютагайнгаа Гомбын Бабанши гэжэ эрдэмтэй үбгэндэ хуушан монгол үзэг бэшэг заалгажа, уншажа бэшэжэ һураһан гэжэ энэ намтар соонь бэшэгдэһэн байдаг. Жамьян Балданжабон Адалигай эхин шатын һургуули дүүргээд, Агын 7 жэлэй һургуулида һуража гараһан байна. Тиигээд бүри һургуулида һуража ябахадаа шүлэг бэшэжэ эхилһэн. 1926 ондо «Залуу малшан» гэжэ залуушуулай сониной хуудаһанда «Һурагшадта» гэжэ анха түрүүшынгөө шүлэгөө хэблүүлһэн гээшэ. «Залуу малшан» гэжэ тиихэдэ газетэ гарадаг байһан байна, һэн? Тиимэ, 20-ёод онуудта «Залуу малшан», «Тэмсэлэй шэмэг» гэжэ байгаад, хуушан монгол хэлэн дээрэ гарадаг түрүүшын манай буряад сонинууд болоно гээшэ. Тиихэдээ энэ залуу, һая шүлэг, уран зохёол бэшэжэ байһан яруу найрагшад, зохёолшод нэн түрүүн иимэ сонинуудта түрүүшынгээ уран бүтээлнүүдые хэблүүлдэг байһан байна. Һүүлдэнь тэрэ хэдэн жэл үнгэрһэн хойно зохёолоо суглуулжа, тусхай ном болгожо гаргадаг байһан. Тиигээд 1930 ондо Жамьян Балданжабон Улаан-Үдэ хото ерэжэ, «Буряад-Монголой үнэн» сониной редакцида ажаллажа эхилһэн. Тэрэ үедэ энэ тус сониндо ажаллажа байхадаа Эрхүү хотодо байдаг Зүүн Сибириин Комвуз гэжэ нэрэтэй тиимэ һургуулида, дээдэ һургуулида эльгээгдэжэ, тэндээ 2 жэл һураад, Улаан-Үдын паровоз-вагон бүтээлгын заводто «Буряадай гигант» гэжэ баһа тиимэ сонин гарадаг байһан. Тэрэ сониной ахалагша редактораар томилогдоһон байна. Тэндэ хүдэлжэ эхилһэн. Тиигээд 1934 ондо Яруунын аймагай Гүндын совхозой «Мяха тоһоной түлөө» гэжэ баһа тэрэ үедэ тиимэ сонин гарадаг байгаа. Мяха? «Мяха тоһоной түлөө» гэжэ. Ямар һонин. Харин хүдөө ажахын эгээ тэрэ юун хүгжэжэ байһан үе ха юм даа. Хамтын ажабайдал гэжэ бии боложо байгаа гээшэ ааб даа. Тиигээ тиимэ баһа сонин, газетэ гарадаг байһан байна. Тэндэ түрүүшын редактор боложо хүдэлһэн. Тиигээд энэ Яруунын аймагта ажаллажа байхадаа залуу уран зохёолшодые ехэ эмхидхэдэг байһан, дэмжэдэг байһан. Тиигээд анха түрүүшынхиеэ Яруунын аймагта Нарһата нютагта «Булаг» гэжэ нэрэтэй тиимэ баһа сэтгүүл байгуулһан байна, журнал байгуулһан. Тэрэ журнал соогоо энэ аймагай һургуулинуудай, һургуулида һуража байһан үхибүүдэй шүлэг зохёохо, иимэ элдэб найруулга бэшэхыень баһа дэмжэһэн иимэ журнал болоно гээшэ ааб даа, сэтгүүл. Тиигээд энээнэй, энэ абьяас бэлигынь залуушуулай хүгжөөхэ гэжэ ехэ оролдодог байгаа. Тиигээд 1936 оной намар «Булаг» эмхиин эдэбхитэй бэшэгшэдэй аймагай түрүүшын хурал, слёт гэжэ Жамьян Балданжабоной эдэбхеэр баһа ехэ һонирхолтойгоор анха түрүүшынхиеэ Яруунын аймагта үнгэрһэн байна. 20-ёод онуудай һүүл багта бишыхан шүлэгүүдһөө эхилжэ бэшээд, 1930 ондо түрүүшын «Хурын бурхан» гэжэ хөөрөө, рассказ, хэблүүлһэн байна. Зохёолшо тэрэ ондоо «Турксиб» гэжэ шүлэг бэшэһэн байна. Тэрэ шүлэгынь ехэ, ганса манай Буряад-Монгол Уласта бэшэ, бүхы ондоо нютагуудта ород хэлэн дээрэ оршуулагдаад, ехэ алдарта гараһан шүлэг. Буряад уран зохёолой түүхэдэ энэ тус шүлэг шэнэ, тиимэ нэгэ индустриальна сэдэб гэхэ юм гү, энээниие асарһан түрүүшын зохёолнуудай нэгэн гэжэ тоологдодог. 1931 ондо Жамьян Балданжабоной шүлэгүүдэй түрүүшын суглуулбари «Бэлэгхэн» гэжэ нэрэтэй хэблэлһээ гараһан байна. Манай Буряад Уласай сонинуудта, тугаарай хэлэгдэһэн сонинуудташье, тэрээнһээ гадна энэ манай Улаан-Үдэ хотодо гарадаг, аймагуудай түбүүдтэ гарадаг сонинуудта, «Тэмсэлэй шэмэг», «Бата зам», ород хэлэн дээрэ «Весна республики» гэхэ мэтэ сэтгүүлнүүдтэ Жамьян Балданжабоной зохёолнуудынь хэблэгдэжэ, ехэл уншагшадай һонирхол татадаг байһан байна. Шүлэгүүдынь манай оюутад баһа уншаад үгэхэ. Мүнөө уншажа үгэхэнь, тиимэ гү? Аха. За, хэн хэмнай, эхилнэбибди. «Мүнхэ алдар». Энхэ элдин эхэ оронойнгоо түлөө, инаг сарюун эхэ эсэгынгээ түлөө, дүлэн соогуур дуугаа дуулан тэмсэһээр, долгин дээгүүр дошхон шүрүүн дабхиһаар, баруун гартаа буугаа шангаар адхаад, байлдажа ябатараа, унааш баатар янзаар алхаад. Гвардиин туг гал дүлөөр бадаран, гарууди шубуу газар тэнгэреэр доһолгон, ураа хашхаран, уула хада зэдэлгэн, урагшаа харайн урид ябаһаар ударидан, дайнда унааш, дээшэ гэрэй офицер, дархан солоёо домогто шэмээш эрдэнеэр. Иигэжэ энэ Агуу Ехэ Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнда зорюулһан баһа шүлэг бэшэһэн байна. Амарсана, шүлэг унша. «Нүхэр». Алхалан ябанам дүтүүр холууршье, алим жэмэстэ Алма-Атааршье, алдар суута агуу Москвагааршье, Алтайн үндэр хада уулааршье. Хаанашье яба, нүхэд дүүрэн лэ, хаанашье амила, агаар арюун лэ. Ханхинаса дуулнам дуугаа хододоо, хани нүхэдүүдни дэмжэнэ хэзээдээ. «Друг» гээд намай ооголно ород нүхэрни, «жолдаш» гээд дабтана казах үүримни, якут хүбүүн яаран гарым барина, «юлдаш» гээд азербайджанец угтана. Яагаашье хүхюун ба олон лэ нүхэдни, ямаршье хэлээр хэлээ һаа, булта элил. Үнэн зүрхэнэй инаг дулаан үгыл даа, уйлан ябахым үнэн бата уряал даа. Харюусанаб «нүхэр» гээд буряадаар, халуун гарнуудынь адханаб шангаар, хамта ябанабди зэргэ гэшхэлэн, хамта дууланабди аялга нэгэдэн. Иигэжэ энэ олон арадуудай эб найрамдалда зорюулһан иимэ шүлэг бэшэһэн байна гээшэ. Тиигээд энэ зохёохы намтарынь хараад үзэхэдэ, 1932 ондо Жамьян Балданжабон «Баатарай зам» гэжэ түрүүшынгээ томо поэмэ хэблүүлһэн байна. Энэ зохёол хадаа КВЖД-дэ болоһон үйлэдэ баатаршалга гаргаһан, Улаан Тугай орденоор шагнагдаһан буряад сэрэгшын дүрэ харуулһан байна гээшэ. 1937–38 онуудта Жамьян Балданжабон «Буряад-Монголой үнэн» сониной редакцида, радиокомитедтэ ажаллаһан. 1939 онһоо Ага нютагаа бусажа, багшалжа, соёл гэгээрэлэй хүдэлмэри ябуулха зуураа тойрогой литературна нэгэдэл хүтэлбэрилдэг болоһон байна. Тиигэдэ тэрэ үедэ, 30-аад онуудта хаа хаанагүй уран зохёолшодой тиимэ бүлгэм, литературна нэгэдэл гэжэ бии болоһон ха юм даа. Анха түрүүшын 1934 ондо бүхы манай Зүблэлтэ гүрэнэй түрүүшын уран зохёолшодой съезд болоһон байна. Тиигээд эгээл тэрэ үедэ уран зохёол һэргээхэ, хүгжөөхэ гэжэ ажал ябуулга эхилээ хаа хаанагүй. Энээндэ Жамьян Балданжабон өөрынгөө аргагүй ехэ хубита оруулһан. Залуу бэлигтэй уран зохёолшодые уран зохёолой үргэн харгыда оруулха гэжэ аргагүй ехээр оролдоһон, горитойхон нэмэри оруулһан гээшэ. Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнай эхилхэдэ, армида абтажа, албанда ябаа. Дайнай хатуу жэлнүүдтэ зохёохы мэргэжэлээ бүри дээшэлүүлһэн, олохон тоото шүлэгүүдые, поэмэнүүдые, рассказуудые бэшэһэн гээшэ. Жэшээлхэдэ, «Харагдадаггүй хүн», «Үхэл дороһоо» гэһэн рассказуудынь сэрэгшэдэй баатаршалга, сэдьхэл бодол харуулһан гээшэ. Дайнай һүүлэй жэлнүүдтэ Жамьян Балданжабон Ага һууринда багшаар ажаллаһан, багшаар ажаллахынгаа гадуур баһа арадайнгаа аман зохёол ехэ энээгээр һонирходог, суглуулдаг байһан байна. Аман зохёолдо хабаатай домог, үльгэр, хөөрөөнүүдые суглуулжа бэшэһэн гээшэ. Үльгэршэ, дуушан хүнүүдээр танилсаһан байна. Тиигээд энэ арадайнгаа аман зохёолой үндэһэн дээрэ «Галуунууд», «Бүргэд», «Бабжа Барас баатар» гэһэн зохёолнуудые бэшээ. Эдэ зохёолнуудынь үхибүүдэй уншахада, «Алтан гадаһан», «Таба», «Алханын нюусанууд», «Түүдэгэй дэргэдэ» гэжэ нэрэтэй номууд боложо, баһал уншагшадай урма зоригые бадаруулһан гээшэ. Тиигээд энэ минии тоолоһон зохёолнууд 1958 ондо тусхай ном боложо, «Шэлэгдэмэл зохёолнууд» гэжэ нэрэтэй боложо гараһан. Тиигээд мүнөө манай оюутад баһа энэ «Бабжа Барас баатар» гэжэ зохёолой хэһэгые радио шагнагшадта дурадхана. За, хэн уншана бэ? Аяна. Аяна Санжаева. «Бабжа Барас баатар». 300-гаад жэл тиимэшье богонихон саг бэшэ гээшэ ааб даа. Хэды шэнээн уһа гол үерлөө, эрэг тараг салгидааб. Тэдэ бүгэдые тооложо барахаа алши. Гэбэшье буряадай баатар Бабжа Барасай алдар нэрэ, тэрэнэй шэдитэ зэбын ханхинаан мүнөө болотор суурятаһаар. Бабжа Барас баатарай хүлэг морёороо хайралгаһан, хүндэ сээжээрээ хүнхинэһэн газар нютагуудаар, Сэрэг нарһан соогуур, Баатар хадын оройгоор, Балжанын нуураар, нуурай эрьеэр, Булаган талаар, Гол толгойн боорёор, Шэбээтын голоор, зэргэлээрээ нарһан соогуур ябажа, үбгэн залуу илгаагүй үгэ хүүрээ холбожо, тэдэнээр хөөрэлдэн, үсөөн үгөөршье һаа, үгүүлэн хөөрэһэн домогуудыень бүридхэн бэшэдэг. Хаа хаанашье буряад арад зон Бабжа Барас баатарые дурдан, домог түүхыень дуратайгаар хэлсэдэг байнал. Бабжа Барас баатар тэрэ үни сагта мухар нюдаргаар бухын хамар нүхэлдэг үедэ агуу ехэ ород арадай түрүүшын түлөөлэгшэдөөр гараа барилсажа уулзаһан байгаа гэжэ түүрээгдэдэг. Энэ ямар ехэ түүхэтэй уулзалга байгааб. За, ехэл баян үгэтэй, һонёор лэ бэшэдэг лэ уран зохёолшо юм даа. Илангаяа мүнөө сагта арадайнгаа аман зохёолой, урданайнгаа түүхын тиимэ эгээ һайниие бидэ дээшэнь үргэжэ, залуушуулые һургаха, хүмүүжүүлхэ сагта жэшээ болгожо харуулха ёһотой юмди даа. Жэшээлхэдэ, Бабжа Барас тухай домог уншахада, нээрээшье, Бабжа Барасые мэдэхэ хүн, танихагүй хүн гэжэ илангаяа Агын нютагта үгы юм даа. Агын түбтэ тиимэ нэгэ хүшөө байдаг, Бабжа Бараста зорюулһан. Ага руу ябахада. Ага руу ябахада. Тиихэдэ Агын тойрогой ниислэл болохо Ага тосхондо баһа тэрэ центр дээрэ, түб. Ага тосхон дээрэ үшөө нэгэ хүшөө. Хүшөө. Тэрэ хүшөө. Тиигээд энэ 2019 ондо түрүүшынхиеэ Бабжа Барас баатарай наадан гэжэ Будалан нютагта болоо гэжэ бидэ юунһээ уншаһан байнабди. Интернет сообщениедэ байгаа юм, тиимэ ехэ һонирхолтой. Болодог болоһон. Ехэл һонирхолтойгоор лэ, одоол ехэ үндэр хэмжээндэ, үргэн дэлисэтэйгээр лэ энэ наада хэдэг болоһон лэ даа. Хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө богонихон хүгжэмэй забһарлал болохонь. «Эрьедэг дэлхэйн хэшэг юм». Хүгжэмынь, үгэнь Ганжидма Жалсановагай, Баярма Дамдинова дуулана. Шалан түбиин байдалда ошодог, бусадаг табисууртай, сууряатай, шанга абяатай, эхын хэбэлһээ харгытай. Энхэ хуби заяан, эхын нангин буян, эсэгын шанга түшэг, эрьеэд дэлхэйн хэшэг юм. Эсэгэй мүнхэ тэнгэримнай, эхэ тоонто газарнай, энхэржэ тэбэри абаад, эрын солые дуудаад, энхэ хуби заяан, эхын нангин буян, эсэгын шанга түшэг, эрьеэд дэлхэйн хэшэг юм. Эжы абын энгэртэй, эльгэлжэ тэнжээһэн намнай, элшэтэй дулаахан нютагнай, эбтэй үндэһэн үлгымнай, энхэ хуби заяан, эхын нангин буян, эсэгын шанга түшэг, эрьеэд дэлхэйн хэшэг юм. Энхэ хуби заяан, эхын нангин буян, эсэгын шанга түшэг, эрьедэ дэлхэйн хэшэг юм. Субад эрдэни. Уран зохёол. Хүндэтэ радио шагнагшад, Буряадай элитэ уран зохёолшо Жамьян Балданович Балданжабоной зохёохы замтай танилсажа байнабди. Мүнөөдэр манай студиин айлшад Буряадай гүрэнэй университедэй доцент Лариса Халхарова, тиихэдэ энэл университедтэ һурадаг оюутад Аяна Санжаева, Амарсана Даржиева хоёр һэн. Зай, саашань үргэлжэлүүлэе даа. Жамьян Балданжабон гээшэ хадаа аймшагтай гээшэ, ехэл, юун гэхэб даа, залуу урган ябажа байһан ирагуу найрагшадые аргагүй ехээр дэмжэдэг байһан гэжэ мэдэнэбди. Мүнөө Агадамнай тиимэ нэгэ литературна объединени байха, Жамьян Балданжабоной нэрэмжэтэ. Хэдыдээ 70 жэлтэй болоол даа эндэ һая. Тиигээд тэндэ гээшэ хадаа энэ манай Агымнай элитэ баһал уран зохёолшод, ирагуу найрагшад гээшэ хадаа баһал тэндэ литературна объединенидэ хүдэлжэ, энэ залуу ургажа ябаа зохёолдо дуратайшуулые тон ехээр мүнөө дэмжэжэ байдаг гэжэ мэдэнэбди. Тиигээд мүнөөдэр энэ манай студидэ ерэһэн басагад гээшэ хадаа баһал Буряадай гүрэнэй университедэй буряад таһагта һуража байгаа хадаа ехэл шүлэгтэ дуратай, өөһэдөөшье бэшэдэг байна. Тиигээд мүнөө энэ Амарсана Даржиевагай уншаһан шүлэг. Хэды шүлэг уншахабши? Өөрынгөө. Өөрынгөө уншаһан. Хоёр шүлэг, за, шагнаябди. Иисэнгэм. Арюун тунгалаг Яруунын арада алаглан, алаглан харагдагша, аяа һайханаар зондоо харагдагша аглаг нютаг Иисэнгэм. Сэсэгтэ буряад оронойм сэлмэг торгон хойморто сэдьхэн, сэдьхэн һанагдагша сэлгеэ нютаг Иисэнгэм. Уянхан гараараа эльбэжэ, уринаар намаяа угшадаг, аяа хайрата эжымни мэтэ алаг зүрхым баясуулдаг аглаг нютаг Иисэнгэм. Яруунам. Мүнөө хоёрдохи шүлэг, аха? Хоёрдохи шүлэг. Яруунам. Эртын сагһаа түүхэтэй элбэг баян нютагни, эжым нангин тоонто эгээл һайхан Яруунам. Тала нугаараа бүрхөөһэн табан хушуу малнуудтай, ажалша бэрхэ арадтай аглаг нютаг Яруунам. Хэды наһатайһаа шүлэг бэшэжэ эхилһэн байнабши, Амарсана? Табадахи ангиһаа. Ангиһаа, аха. Һургуулидатнай ямар бэ даа нэгэ кружок юумэн байгаа гү, литературна? Байгаа. Аха. «Проба пера» гэжэ нэрэтэй, манай буряад хэлэнэй ба литературын багша тэрэниие мүнөөшье болотор хүгжөөдэг. Тиигээд энэ газет юумэндэ, сонин сэтгүүл юумэндэ хэблэгэһэн байна гүш, энэ юунуудаа, шүлэгүүдээ үгэһэн байна гүш? Үгы. Зай, тиигэхэл даа, ехэл гоёхон шүлэгүүд гарадаг байна. Мүнөөдэр тиихэдэ хэды шүлэгтэй болоод байна? Яһала бэ, 20-ёод байха. 20-ёод, аха. Ном болгожо гаргаха хэрэгтэй. Болгохоб даа. Залуу ирагуу найрагшадайнгаа шүлэгүүдые хэблэжэл, олондо мэдүүлжэл, танюулжал байха ёһотой һэн бибди даа. Тиигээд үшөө энэ бэшэһэн шүлэгүүдээ манай студида ерэжэ, хөөрэжэ байхыешни уринабди. Тиигээд энэ залуу ургажа ябаа зониие ехэ дэмжэдэг байһан гэжэ хөөрэлдэнэбди. Мүнөө манай студида ерээд байһан Аяна Санжаева баһал Агын аймагай энэ Һүдэнтэ нютагай, буряад таһагай нэгэдэхи курсын оюутан гэлсэнэбди, баһал шүлэгүүдые бэшэдэг байна. Тиигээд мүнөөдэр гээшэ хадаа энэ Аяна Борис Макаровай бэшэһэн шүлэг Алдар Цыденжапов тухай, энэ манай Россиин герой хүбүүн тухай, Агын нютагай, шүлэг бэшэһэн байна, тэрэнииень Гэрэлма Жигдэлмеева, баһал энэ Агын аймагай Һүдэнтэ нютагай басаган, оршуулһан байна. Тэрэ шүлэгыень шагнаял даа. Амиды үлэхын тула шатаһан гарнуудаа залажа, эхүүн утаанһаа, үрэбхимэ галһаа тэрьедэн, люгээ нээжэ, үлгэн дэлхэйн сэнхир руу далгабша болгон шунгахаар һэн. Тиигэбэшье уудам газарнуудни сүршэн намайе угаагаалта. Теэд улаабхилһан халуун дүлэн трюмүүдээршье, кубригуудааршье таран ходоро ошохогүй. Арюуна дүүхэйм ахынгаа түлөө эшэжэ, зобожо ябахагүй. Эжы абам, намайгаа хүлисөөрэйгты. Марташье бэшэгүй, аха. Үгы, аха, мартааб. Эхинһээнь хөөрэхэ гү? За. Сээжээр хөөрэнэ тиигээд. Аха. Сэдьхэлынь хүдэлөөд, заримыень марташтай. Амиды үлэхын тула шатаһан гарнуудаа залажа, эхүүн утаанһаа, үрэбхимэ галһаа тэрьедэн, люгээ нээжэ, үлгэн дэлхэйн сэнхир руу далгабша болгон шунгахаар һэн. Тиигэбэл миноносецнай соргонуудаар нэбтэрһэн түлишын галһаа тэһэрхэ һэн. Талын хүбүүн Алдарай нүхэдыньшье, онгосоньшье нюдэ сабшаха зуура хумхиин тооһон боложо, үлэнхы долгид үрэбхихэ һэн. Дүүрээ гү? Иигээд лэ дүүрээ. За. Бэрхэнүүд даа, ямар гоё шүлэгүүд, бэрхэл басагад байнат, тиигээд танда һуралсалдатнай амжалта хүсэе. За, саашань үргэлжэлүүлэебди, Жамьян Балданович Балданжабонойнгоо зохёохы замтай танилсалгаяа. За, Жамьян Балданжабон ганса шүлэгүүдые бэшэдэг, рассказуудые бэшэдэг байгаа бэшэ, баһа томо хэмжүүрэй роман зохёолнуудые бэшэһэн гээшэ. Тиихэдээ энэ романуудынь нэрлэбэл, хоёр томо романуудые бэшэһэн байна. «Паровоз хуугайлна» гэжэ 1960 ондо романаа хэблүүлээ. Тиигээд «Сэнхир хаданууд» гэжэ 1965 ондо роман хэблүүлһэн байна гээшэ. Энэ «Сэнхир хаданууд» тухай хэлэхэ болоо һаа, анха түрүүшынхиеэ 1962 ондо «Дабаан» гэжэ нэрэтэйгээр энэ романаа бэшэһэн байна. Тиигээд һүүлдэнь энэ «Байгал» сэтгүүлдэ хэблүүлхэдээ «Дабаан» гэжэ нэрэтэйгээр хэблүүлээд, ном болгожо гаргахадаа нэрыень һэлгэжэ, заһажа, нэмэжэ гээл даа, «Сэнхир хаданууд» гэжэ нэрэтэй болгоод, анха түрүүшынхиеэ 1965 ондо хэблүүлһэн түүхэтэй. Тиигээд энэ түрүүшын роман «Паровоз хуугайлна» гэжэ роман тухайнь нэгэ хэды үгэ хэлэхэ болоо һаа, энэ юун тухай роман бэ гэхэдэ, 20-дохи зуун жэлэй эхин үедэ Агын буряадуудай байдал, ород хүдэлмэришэд, буряад ажалшад, эдэ хоёрой хани нүхэсэл, суг хамтын тэмсэл тухай хэлэгдэнэ. Тэрэ 60-аад онууд, 50-яад онууд, анха түрүүшын буряад романуудай хэблэгдэжэ байһан үедэ, 60-аад онуудта иимэ сэдэбтэй зохёолнууд бэшэгдээ байгаа юм даа. Буряад уран зохёолшод, түрүүшын романистнууднай энэ 20-дохи зуун жэлэй эхин үеын тиимэ аргагүй агуу ехэ гээл даа, түүхын үйлэ хэрэгүүдтэ зорюулагдаһан зохёолнуудые бэшэһэн байна. Яагааб гэхэдэ, энэ үйлэ хэрэгүүд хадаа ганса манай буряад арад зоной бэшэ, бүхы энэ Россиин арад зоной байдал гээшые хубилгаһан ха юм даа. Энэмнай хубисхал, эрхэтэнэй дайн, тиигээд шэнэ байдал, хүдөө ажахын хамталга гэхэ мэтэ. Тиихэдээ энэ «Паровоз хуугайлна» гэжэ роман соо энэ баһа 20-дохи зуун жэлэй эхин үеын тиимэ тэмсэл гээшые харуулһан байна гээшэ. Энэ романай удхые автор үгытэй буряад Намсарайн дүрөөр харуулна. Зохёол соогоо автор Байгал шадархи ниитын харилсаанай хүгжэлтэдэ тон ехэ үүргэ дүүргэһэн түмэр харгын барилгатай холбоотой нэгэдэхи ород хубисхалай урда тээхи үйлэ хэрэгүүдые зураглана гээшэ. Тус барилга ород ба буряад арадуудай хоорондохи харилсааниие улам саашань бэхижүүлнэ гэжэ автор тэмдэглэнэ. Буряад арадай дундаһаа түрүүшын хүдэлмэришэн ангиин түлөөлэгшэд гарахадань горитойхон нүлөө үзүүлнэ гэжэ роман дотор харуулагдаһан байна. Агын талын үгытэй буряад Намсарай «Паровоз хуугайлна» романай гол герой мүн боложо гарана. Тэрэ болбол баян хүнэй зүгһөө худалаар гэм хээ гэһэн зэмэдэ тохогдоходоо, түмэр харгын барилгада ябашана. Тиин тэндэ Намсарай хүдэлмэришэн ангиин түрүү үзэлтэй зоноор нүхэсэжэ, тэмсэлэй харгыда гарана гээшэ гэжэ иимэ удхатай роман болоно. Хоёрдохи романиинь, «Сэнхир хаданууд» гэжэ зохёол соо шэнэ үе сагай хүдөө нютагай ажабайдал, хүдөө нютагай ажахы, хүн зоной абари зан гэхэ мэтэ асуудалнууд авторай хараада абтаһан байна. Зохёол соо харуулагдаһан үйлэ хэрэгүүд, «Сэнхир хаданууд» тухай хэлэхэ болоо һаа, 20-дохи зуун жэлэй 60-аад онуудта болоно. 60-аад онуудта болоно гээшэ. Тиихэдээ энэ роман соо 20-дохи зуун жэлэй 60-аад онуудта хүдөө ажахы гээшэ, хүдөөгэй ажаһуугшад гээшэ хадаа ямар байдалтай байнаб гэжэл тон ехэ һайнаар зураглагдаатай ёһотой энэ ном соо, тиимэ гү? Тиимэ даа. Энэ 60-аад онуудта манай хүдөө нютагта саг ехэ тиимэ аажам һайн байгаа ха юм даа. Юундэб гэхэдэ, нютаг бүхэндэ колхоз даа, энэ хамтын ажахы гэжэ байдаг, хүн зон хуу ажалтай, бултадаа хамта ажалаа хэдэг. Салинтай. Салинтай, тиигээд лэ тэрэ жэл бүхэнэй, 5 жэлэй, үгы һаа, жэл бүхэнэй түсэб дүүргэхэ гэжэл бүхы хүн лэ шармайдаг, ажал хэдэг, тиимэ ажал хэдэггүй хүн гэжэ үгы. Һанаад үзэхэдэ, ехэ һайн саг байгаал даа гэжэ хэлэхээр байна л даа. Хэдышье дутуу дунданууд байгаашье һаа, энэ 60-аад онуудай байдал, хүдөө ажахы гээшые, энэ илангаяа Жамьян Балданжабон, манай бүхы буряад уран зохёолой түүхэдэ Жамьян Балданжабон ехэ зүбөөр, ехэ уран һайханай талаар ехэ гоёор харуулжа шадаһан байна. Тэрэ ямар хүдөө ажахыда, энэ колхозой байдалда ямар тиимэ дутуу дунданууд байнаб, хайшан гэжэ хүн энэ хамтын ажалда ханданаб, хайшан гэжэ ажалаа хэнэб гэхэ мэтэ. Тиихэдээ энэ роман соо харуулагдаһан үйлэ хэрэгүүд Агын нютагай нэгэ эгээл ехэ колхозой хонин ажал эрхилхэ байдал тухай харуулагдаһан болоно. Мүнөө сагта хараад үзэхэдэмнай, 21-дэхи зуун жэлэй эхин үедэ хүдөө нютагта тиимэ хамталгын ажахышье үгы, хони малаашье хуу үсөөлһэн даа. 60-аад, 70-аад, 80-аад онуудта, жэшээлхэдэ, манай Ага нютагта колхоз бүхэндэ хэдэн мянган хонин. Бидэ бага наһандаашье һанахадамнай, зун бүхэндэ бидэ тэрэ хони хайшалаанда ябажа, стрижкада ябажа, аяар хоёр долоон хоног шахуу колхозой хони хайшалдаг юм даа. Тиихэдээ нютаг бүхэндэ тиимэ олон хонитой, үхэр малтай, өөрын тэрэ фермэтэй, тиимэ ехэ ажахы байгаа юм даа. Мүнөө сагта тиигээд энэ хүдөө ажахые үргэхэ, хүгжөөхэ гээшэ ехэ тиимэ хүндэ юм болоод байна. Теэд энэ багынгаа, залуугай наһа һанахадал, харгыгаар ябажа байхадал, энэ тала дайдаар лэ ямар олон хонидууд дайдыемнай бүрхөөжэ ябадаг һэн гээшэб, эндэшье хара — хонид, тэндэшье хара — хонид ябаха, үхэр мал, адуун. Тиигээд энэ мүнөө сагта хонидой, үхэр малай үсөөн болоходо, энэ бэлшээринүүдынь хуу харахадамни, энэ бургааһан юухэн, одоо ехээр ургашаһан мүнөө байдаг лэ даа. Тиимэ, хуу хайсаанай болошоһон. Ехэ тэрэнь харамсалтай гээшэ ааб даа. Нээрээшье, энэ роман мүнөө сагай талаһаа уншаад үзэхэдэ, зарим хүнэй һанахада, уншагшадай уншахада, тэрэ урданай байдал харуулһан, ямар хонин байдал, хонин ажахы гэжэ һанахаар. Тиигэбэшье Жамьян Балданжабоной зохёолынь уран арганууд, баян буряад хэлэн, тэрэнһээ гадна энэ уран зохёол бэшэхэдээ хүн гээшэ ганса оршон тойронхи байдал ажаглаад, өөрынгөө ажабайдалай баһа тэрэ дадлага, опыт гээшые хэрэглээд бэшэхэ бэшэ, баһа тэрэ уран һайханай талаар зохёол гээшые зүб мүрөөр харуулха гэжэ оролдодог юм даа. Тиихэдээ энэ зохёол тэрэнэй талаар, уран найруулгын талаар ехэ тиимэ һонирхолтой лэ зохёол болоно лэ даа. Тэрэ 60-аад онуудта хүдөө нютагта мал ажал ехэ хүгжэнги байдалтай байһан гээшэ. Тиигээд нютаг бүхэндэ олоор, мүнөө хэлээ һэм бибди даа, хони малаа үдхэдэг, олон үнеэ һаажа гүрэндэ тушаадаг, элдэб ногоошье, таряашье таридаг байһан. Тиимэ саг байһан гээшэ. Тиимэһээ автор тэрэ үе сагайнгаа шухала асуудалнуудые зүб мүрөөр табиха гэжэ оролдоно. Мүнөөнэй сагтай зэргэсүүлхэ болоо һаа, хамтын ажахынууд хуу үгы болоһон, гансал хубиин үлэнхэй. Хүдөө нютагта буряад зон жэнхэни табан хушуу малаа үдхэжэ, ажамидарааһаа ядахагүй байгаа лэ даа мүнөөшье сагта. Тээ, мүнөө сагта хамтын ажахынууд үсөөн болоошье һаа, үмсөөрөө зон гээшэ баһал фермернүүд, бэрхэ фермернүүд, эхилжэшье байһан фермернүүд, үнинэйшье хүдэлжэ байһан фермернүүд ехэл олон болоо. Өөрынгөө хүдөө нютагые саашань хүгжөөхэ, энээнээ һэргээхэ, табан хушуун малаа үдхэхэ иимэ зорилго ехэл табигдажа, олон конкурснууд үнгэргэгдэдэг болоод лэ байна ха юм даа. Ямар ехэ гүрэнэй юунһээ, талаһаа, зүгһөө энэ грант гээд хэлэнэбди, грантын түлөө энэ конкурснуудта ябажал, яһала ехэ мүнгэнүүдые абажал байна лэ даа. Тиигээд энэ ганса манай Ага нютагта иимэ байдал бэшэ, энэ манай бүхы орон дотор иимэ байдал тогтоод байһаниинь баһал ехэл харамтай гэжэ һанахаар. Тиимэ, тиимэ. Тиимэл даа, тон зүб. Тиигээд энэ зохёол тухай хэлэхэ болоо һаа, тэрэ уран һайханай аргануудые хэрэглэжэ, Жамьян Балданжабон тэрэ үе саг, тэрэ үеын саг харуулһан байна гээд хэлэһэн хадаа, жэшээ болгон нэгэ хэды хэһэгүүдые, хэһэгүүдые гэел даа, уншаад үгэхэ дуран байна. Жэшээлхэдэ, романай эхиндэ үгтэһэн оролто соогоо Жамьян Балданжабон түрэл Ага нютагайнгаа аглаг һайхан дайда тухай, тэрэнэй шэнэ түхэлтэй ажабайдал тухай иигэжэ бэшэһэн байна. Хэлэнэй талаар, уран һайханай талаар ямар иимэ баян хэлэтэй байгаа гээшэб гэжэ хараад үзэхэдэ. «Ага нютагай уһа гол, тала губи, хада уула дээгүүр жэнгинэн байдаг һалхиншье зоболон ядаралай, уй гашуудалай дуу үни мартаа. Мүнөө имагтал мүнхын аршаан булаг ажабайдалай магтаал татана. Колхозой залуушуул, наһатайшье болоһон хүнүүд ажахыгаа һайжаруулхын түлөө эршэ хүсэ ехэтэйгээр ажаллана» гэжэ, иигэжэ нэгэ оптимистическэ гэхэ юм гү, юугээр энэ зохёолоо эхилһэн байна. Тиимэл саг лэ байгаа ха юм даа. Тиимэл саг байгаа ха юм даа. Тэрэ үеын саг, тиигээд тэрэ үеын уран зохёолой баһа эрилтэнүүдшье тиимэ байһан байна. Тэрэ хүдөө ажахын хубилалтануудые харуулха, хүн зониие харуулха. А тэрэнһээ гадна энэ буряад арад зонойнгоо абари зан, үндэһэтэнэй абари зан гээшые баһа зүб мүрөөр харуулжа шадаһан байна. Жэшээлхэдэ, энэ геройнуудай абари зан автор яаралгүйгөөр үнгэржэ байһан зохёолой ябаса дээрэ харуулна. Роман соо тиимэ олон геройнууд бэшэ, харин хүн бүхэндэнь зохёолшо анхаралаа табижа, сэдьхэлэйнь байдалые харуулжа шадаа гэжэ тэмдэглэхээр байна. Тиимэһээ Жамьян Балданжабон энэ эпическэ хөөрөө хэрэглэжэ бэшээшье һаа, тэрэнэй хажуугаар уянгата хөөрөө, лирическэ гэдэгбди ха, уншагшадта хандалга гэхэ мэтын уран аргануудые хэрэглэһэн байна. Тиимэһээ зохёол соохи үйлэ хэрэгүүд үнэншэмөөр болоно. Жэшээлхэдэ, «Даржа Тумуров морёо унаад, ургаа баряад, хонёо адуулжа ябахадаа, бүхы үргэн Агада суутай ябана бшуу. Тэрэнэй орхёо һаа хэн болохоб? Бү мэдэе. Даржаае хонёо адуулгын бүхы оньһо гартаа бариһан хүн гэхэдэ буруу болохогүй. Түбхын түрүүн Агын таладааш һуудаг хонишод гээшэ хэд бэ гэжэ мэдэхэ хэрэгтэй. Донбассай шахтёр, Уралай булад хайлуулагша гэһэндэл адлил даа», гэжэ уран зохёолшо энэ романай гол герой тухай бэшэхэдээ, буряад зоной жэнхэни ажал, мал хараха гээшые хүндэ хүшэр ажал гэбэшье, хүнэй лэ энэ хэдэн зуугаад жэл соо хэжэ байһан ажал гээшэ гэжэ элирүүлнэ. Үбэл зунгүй шуурган һалхин соо, зунай аяма халууниие халуун гэнгүй, хүйтэн жабарые жабар гэнгүй, эсэхэ сусахые мэдэнгүй, мал ажалаа хараад лэ ябадаг буряад зоной ажахы тухай зохёолшо бэшэнэ гээшэ. Тиихэдээ 20-дохи зуун жэлэй 60-аад онуудта буряад хүдөө нютагта олон хони тэжээдэг ажахынууд байһан. Тэрэ үеын байдал, хүдэлдэг зоной мал ажалаа хүгжөөхын түлөө оролдолго, ажалай габьяа гэхэ мэтын роман соо харуулагдаһан байна. Энэ хэрэгтэ баһа залуушуул хамсыгаа шармайн оролдоно, ажалайнгаа зам эрхилнэ. Эдэ геройнуудые нэрлэбэл: залуу хонишон Бальжан, сэхэ сэбэр зантай Суранзан, ажабайдалай хэсүү дабаануудые дабажа гараһан Аюур, шэнэ бригадир Хорло гэхэ мэтэ дүрэнүүд болоно гээшэ. Иимэрхүү зохёол болоно л даа. Энэ зохёол тухай олон баһа шэнжэлгэ хэгдэһэн гээшэ, гэбэшье ехэ саг хэрэгтэй энэ роман тухай. Тиин хөөрхэ болоо. Аха. Аха. Зай, хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө баһал нэгэ богонихон хүгжэмэй забһарлал, Согтын Должиной дуулаһан «Адуутан нютаг» гэжэ дуу шагная. Эрдэни. Уран зохёол. Дамжуулгамнай үргэлжэлһөөр, Лариса Цымжитовна, хэлэжэ үгыт даа, энэ Жамьян Балданович гээшэ хадаа һургуулиин байхадаа тон түрүүшынгөө шүлэгүүдые бэшэһэн байна гэжэ хөөрэлдэжэ байнабди. Тиигээд «Бэлэхэн» гэжэ номой хажуугаар үшөө ямар шүлэгэй номуудтай гээшэб? Энэ 1932 ондо түрүүшынгөө зохёолнуудые бэшэжэ эхилһэн гэжэ хэлэгдэһэн байна гээшэ. Тиигээд 33 ондо «Хабарай уряа» гэжэ шүлэгүүдэйнгээ ном гаргаһан байна. Тиигээд саашадаа 1958 ондо тусхай «Шэлэгдэмэл зохёолнууд» гэжэ номоо гаргаһан. Энэ «Шэлэгдэмэл зохёолнууд» гэжэ 58 ондо гараһан ном соонь олон тоото шүлэгүүд ороһон байна. Жэшээлхэдэ, ямар шүлэгүүд байгааб гэхэдэ, тэрэ «Бэлэхэн» гэжэ шүлэгһөө эхилээд лэ, саашаа «Гүнсэн» гэжэ, «Эхин буразда», «Мүнхэ алдар», «Минии нүхэд», «Нүхэр», «Бэшэг», «Харилан урдаа», «Ононой эрьеэр», «Һарын гэрэлдэ», «Эхэ оромни, дуулыш» гэхэ мэтэ шүлэгүүдынь ороһон байна. Тэдэнһээ гадна энэ «Шэлэгдэмэл зохёолнууд» соонь рассказуудынь ороһон: «Хурын бурхан», «Дарима», «Бабжа Барас тухай домог» гэхэ мэтэ, тиигээд туужануудынь: «Алханын нюусанууд», «Бүргэд» гэжэ. Тиигээд энэ Жамьян Балданжабоной зохёолнууд энэ дунда һургуулиин уран зохёол үзэхэ программада ородог. Илангаяа «Алханын нюусанууд», «Бүргэд», тиигээд томо-томо зохёолнуудһаань «Сэнхир хаданууд» гэжэ ородог гээшэ. Тиигээд саашаа 60-аад онуудта энэ томо романуудынь баһа тусхай ном боложо гараһан. Һүүлэй үедэ Жамьян Балданжабоной зохёолнуудынь тиигэжэ бултань мүнөө сагта таарамаар, современное прочтение гээд ородоор хэлэдэг ха юм даа. Тэрэн шэнгеэр шэлэжэ, зохёолнуудынь шэлэхэдэ, мүнөө үеын уншагшадта дурадхажа, тиимэ ном болгожо гаргаа һаа, ехэл һайн байгаа гэжэ һанахаар байна. Тиимэ нэгэ проект хэбэл, манай классигуудай зохёолнуудые суглуулжа, тусхай мүнөө үедэ хэблүүлжэ дахин гаргаа һаа, ехэл һайн лэ даа гэжэ һанагдахаар байна. Тиигээд энэ зохёолойнь сэдэбүүд тухай хэлээ һаа, Жамьян Балданжабон өөрынгөө саг үеын хүн байһан ха юм даа. Тиихэдээ тэрэ үе сагайнгаа эгээ зүрилдөөтэ тиимэ асуудалнуудые, хүшэр хүндэ асуудалнуудые гэхэ мэтэ, элдэб ажабайдалайнгаа хубилалтануудые хуу зохёол соогоо хараад абадаг байһан байна. Гэбэшье Жамьян Балданжабон энэ буряад арад зонойнгоо түүхэ гээшые, хэдышье «Ленин, партия» гэжэ зохёолдо хүн тэрэ үедэ бэшэдэгшье һаань, буряад арад зонойнгоо түүхэ гээшые ехэ һайнаар мэдэдэг, арадайнгаа аман зохёол һайнаар мэдэдэг. Тиигээд энэ Бабжа Барас баатар тухай, Бальжан хатан тухай гэхэ мэтэ энэ түүхэтэ хүнүүдэй үйлэ хэрэгтэ юм гү, хандажа баһа зохёолнуудаа бэшэдэг. Тиигээд буряад зоной абари зан юун гээшэб гэжэ, ородоор национальный характер гэнэ юм бибди даа. Буряад зон гээшэ ямар тиимэ абари зантай, юугээрээ ондоо арадуудһаа илгаатай гээшэб гэжэ харуулдаг. Буряад эхэнэр ямар тиимэ баһа өөрын онсо шэнжэтэй байдаг юм гэхэ мэтэ, тиимэ үндэһэтэнэйнгөө онсо шэнжые баһа харуулха гэжэ оролдодог байһан байна. Тиигээд энэ «Дарима» гэжэ зохёол соонь буряад эхэнэрнүүдэй, буряад басаган тухай. Басаган тухай, ха? Тиигээд хэһэг шагнахамнай гү? Шагная. Дарима Дашиева гартаа бишыхан чемодан баринхай, харгын хажуугаар зүлгын ногоон дээгүүр яаралгүй баруулжаа ябана. Хойгуурнь атан тэмээн шэнги болдируутаһан хаданууд, бууса хорёонууд, тээ урдань Саханайн орьёл шулуун мундарганууд хортогой моридой собхошолдон байһандал огторгой өөдэ дэбхэшэһэн байһаар үзэгдэхэл гэнэ. Табтаанайн горхо зубшан ургаһан баглагар һөөг бургааһан сооһоо шубуу шонхорой абяан таһалданагүй. Дарима шубуудай хэлэ мэдэдэг юм шэнги шагнаархан, шагнаархан ябана. Тэрэ ябууд дундаа толгойгоо бооһон торгон пулаадаа заһаад лэ ябана. Тэрээн дороһоонь бүдүүн хара гэзэгэнь сэрбэлзэнэ. Юрэдөө хараха янзада тиимэ сэбэршье бэшэ аад, бага шарнад гэһэн моргорхон хамарынь, энеэбхилһэн харахан нюдэндэнь яахадаашьеб хүнэй дура татамаар байдаг һэн. Мүнөө 18-тай болоо гээшэ ха. Дарима гүбээ өөдэ гаража ябатараа һөөргөө эрьелдэн харана. Колхозой центрын гэрнүүд һургуулиин хоёр дабхар байшан туласа һубарилданхай жэрылдэнэ. Тэрээнэй саагуур хадын араар ургаһан хуһан ой ногоорно. Үйлсөөр гүйжэ ерэһэн машина һургуулиин тэндэ харагдахаа болишоно. За, хэн даа. Иигэжэ энэ буряад Саашань үшөө уншаһайб, аха, саашань үшөө уншаһайб гэжэ һанажа хороор бэшэдэг хүн байгаа ха юм даа. Тиигээд энэ шүлэгүүдынь баһа энэ олон тоото шүлэгүүдынь нэгэ хоёрынь шагная даа, мүнөө манай оюутад уншажа үгэхэнь. «Бэшэг». Бушуу ороно почтальон хээтэй булгайр сүүмхэеэ уудална яаралтай. «Бэшэг танда», — гэбэл даа энеэбхилэн, бишыхан конверт намда һарбайн. «Һайн даа» гэжэ дохин хэлэнэб, һанаата болон гаршагыень харанаб. Танил почерк. Тоншье мүн лэ даа, тангил нүхэрэйм эльгээһэн бэшэг лэ даа. Минуташье хүлеэхэ аргамгүй. Задалбаб. «Минии инаг» гэжэ бэшэгынь эхилбэ. Эдэ мүрнүүд ямар һайхан юм бэ даа. Инаг нүхэрэйм үгэ хадаа иимэл даа. Инаг тухай. Инаг тухай. Инаг дуран тухай. «Гүндэ дээрэ». Дошхороод, мушхараад мэрэлтэнэ, дорюун долгёор эбхэрнэ зэрлиг дууша тайгынгаа зэрэлгээ татуулһан хаяагаар. Хушуута онгосоо заланам, хурдан түргөөр һэлбэдэнэм. Сарюун тунгалаг Гүндынгөө сахариг долгёо зүһэнэм. Һэрюухэн һайхан уһанайнгаа һэжүүр дээгүүр шурьялнам. Гүндынгөө гэхэдээ Гүндэ гэнэбди мүнөө, тиимэ гү? Тэрэ Гүндэ. Буряадаар Гүндэ гэдэг бэшэ. Гүндэ, аха. Тэрэ нютаг тухай бэшэһэн шүлэгүүдынь. Яруунадал энэ ажал хэжэ, хүдэлмэрилжэл байха үедөө бэшэһэн шүлэгүүдынь ёһотой даа, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Яруунада хүдэлөө байхадаа бүхы Яруунын аймагаар ябадаг байһан ха юм. Тиигээд нютаг бүхэнэй һайхан байгаали даа, арад зонииень һайхашаажа, зохёол соогоо оруулдаг байһан. Тиигээд энэ байгаали харуулхадаа аргагүй, юун, абьяас бэлигтэйгээр байгаали зураглаһан байдаг зохёол соонь. Ехэ тэрэ нэгэ, юун гэхэб даа, илангаяа энэ уран һайханай талаар ехэ бэрхэ мэргэжэлтэй, бэрхэ бэлигтэй байһан уран зохёолшо гэжэ. Ехэл олон номуудые, шүлэгшье, энэ прозыньшье ехэ олон номуудые гаргаһан лэ хүн байна гээшэ. Тиигээд мүнөө сагта иимэ олоор ном гаргажа байхаяа болишоо гээшэ гү даа гэжэ һанахаар. Мүнөө сагта буряад хэлэн дээрээ бэшэдэг иимэ абьяас бэлигтэй уран зохёолшоднай, харамтайнь юуб гэхэдэ, үсөөн боложо байна. Тиигээд байнал даа, наһатайшье уран зохёолшоднай байна манай буряад нютагуудта. Тиигээд энэ томо зохёолнуудые бэшэдэг хүнүүднай баһа үсөөржэ байна. Тиигээд мүнөө сагта залуушуулые дэмжэхэ, энэ ургажа ябаһан улаан бургааһан гэдэг юм бэзэ даа. Буряад хэлэн дээрээ бэшэдэг, шүлэг бэшэдэг, найруулга бэшэдэг залуушуулаа дэмжэхэ гэжэ бидэ манай зүгһөө баһа тиимэ арга ябуулгануудые хэдэгбди. Уран һайханай конкурс үнгэргэдэгбди жэлһээ жэлдэ. Тиигээд һургуулиин үхибүүд өөрынгөө түрүүшын уран бүтээлнүүдые эльгээдэг лэ даа. Тиигээд саашадаа поэт, уран зохёолшо боложо гараха юм гү, үгы юм гү, зариманиинь зохёолоо бэшэхэеэ үргэлжэлүүлдэг, зариманиинь тиигээд ондоо мэргэжэл юм абаад саашаа ябашадаг. Тиигээд мүнөө эндэ ерэһэн манай басагад саашадаа шүлэгүүдээ үшөө саашань гүнзэгырүүлжэ бэшэхэ, зохёолнуудаа суглуулжа, баһа ном болгожо гаргаха гэжэ бидэ найданабди. Бэшэхэ ульһатайшье һаа, тиигээд энэ саашаа ондоо мэргэжэл шэлээд ябахадаал, иигээд лэ өөртөө нэгэ бэшээд лэ, эндэ тэндэ хадагалаад лэ, хүндэшье харуулхагүй, тиимэ ушарнууд баһал дайралдадаг лэ ха юм даа мүнөө. Дайралдадаг даа. Тиигээд мүнөө сагта интернет байна, мүнөө сагта тэрэ юун соо хамаагүй өөрынгөө шүлэг айнгүй шэнги хэблүүлжэ, зоригтойхоноор табижа болоно. Хүн шүүмжэлөө һаа шүүмжэлнэ бэзэ, шүүмжэлхэһээ айха хэрэггүй. Юундэб гэхэдэ шүүмжэл, критика гээшэмнай үнэн дээрээ һайн юм. Яагааб гэхэдэ дутуу юунуудынь, дундануудынь харуулжа, заажа үгэхэ. Саашаа хүн гээшэ наһан соогоо бүри абьяас бэлигынь бүри хурсадаха. Тиигээд ехэ гүнзэгыгөөр уран зохёол уншаха хэрэгтэй, ганса манай буряад уран зохёолшодые бэшэ, бүхы дэлхэйн уран зохёолшодые һайнаар уншаха, шэнжэлхэ. Тиихэдэнь энэ бэлигынь, бэшэжэ эхилһэн залуушуулые бүри хурсадажа, саашаа һайн зохёолшод болохо гэжэ найданабди. За, һайн даа. Тиигээд мүнөө танай буряад таһагта гээшэ хадаа хэр олон оюутад һуража байна гээшэб? Манай буряад таһагта бүхы дээрээ хэды гээшэ даа, нэгэ 70-80 болохо гээшэ гү даа. Хоёр тэнхимтэйбди, хоёр кафедратайбди. Тиигээд энэ таһагтамнай хоёр һалбаряар һурана. Нэгэдэхеэр, буряад хэлэ бэшэгэй шэглэл. Тиигээд буряад хэлэ бэшэгэй шэглэл гэхэдэ, хэлэ бэшэгэй мэргэжэлтэдые бэлдэдэг. Тэрэмнай буряад болон эвенк хэлэ бэшэгэй тэнхим, кафедра бэлдэнэ. Хоёрдохёор, буряад хэлэнэй болон буряад хэлэ зааха онол аргын тэнхим гэжэ бии. Тэрэ тэнхимээр оюутадые ямар шэглэлээр һурганаб гэхэдэ, педобразование гэжэ багшын мэргэжэлтэй. Буряад хэлэ зааха. Буряад хэлэ болон ород хэлэ зааха багшанарые бэлдэдэг, иимэ хоёр шэглэлээр оюутадые абажа һургана гээшэбди. Тиихэдээ тэрэ багшын мэргэжэлтэй болохо оюутаднай 5 жэл һураха. Энэ хэлэ бэшэгэй мэргэжэлтэй болохо зомнай 4 жэл һураха. Тиигээд булта дээрээ тиимэ олоншье бэшэл даа, үсөөхэн. Һүүлэй үедэ, һүүлэй 3 жэлдэнь багшын мэргэжэлдэ манай буряад болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманһаа мүнгэ һанга үгэжэ, тэрэ анха түрүүшынхиеэ 10 хүнэй тиимэ һуури үгэһэн байна, место гэел даа. Хоёрдохи жэлээ баһа 10 һуури үгөө, 2019 ондо 20 һуури үгэһэн байна. Тиихэдээ энэ мэргэжэлээр бүхы дээрээ 40 хүн һурана. 40 гаран хүн һурана. Манай хэлэ бэшэгэй таһагта дан 40 болохогүй, үсөөншэг, 30-аад үхибүүд һурана. Тиихэдээ 70-аад, 80-аад үхибүүд һурана лэ даа. Зай, мүнөө тиигээд лэ Агын нютагаар, ганса Агын нютагааршье бэшэ, бүхы үргэн Буряадта иимэ энэ уран зохёолдо, ирагуу найрагта дуратай оюутадые, хүүгэдые гээшэ хадаа дэмжэхэ талаар ажал урагшаа ябахань болтогой гээд лэ энэ Жамьян Балданжабондо зорюулһан дамжуулгаяа түгэсхэе. Үшөө нэмэхэ юумэн байна гү, Лариса Цымжитовна? Уран зохёол, буряад уран зохёол анхаралтайгаар уншая лэ даа бултадаа. Буряад хэлэн, хэлэн гээд олон дахин хуралнууд, суглаанууд үнгэржэл байдаг гээшэ ааб даа. Буряад хэлээ сахия, хүгжөөе гэжэ. Буряад хэлэмнай буряад уран зохёолгүйгөөр ябахагүй лэ даа. Бүхы хэлэнэймнай баялиг гээшэ манай абьяас бэлигтэй уран зохёолшодой уран бүтээлнүүд соо хуу байна гээшэ ааб даа. Хэлээ хүгжөөхэеэ һанаа хадаа уран зохёол уншагты гэжэ дурадхаха байна. За, һайн даа. Хүндэтэ радио шагнагшад, «Субад эрдэни» гэһэн дамжуулгын айлшад Буряадай гүрэнэй университедэй доцент Лариса Цымжитовна Халхарова. Тиихэдэ Буряадай гүрэнэй университедэй зүүн зүгэй дээдэ һургуулиин буряад таһагай оюутад, нэгэдэхи курсын, манда айлшаар ерэбэ Амарсана Доржиева, Аяна Санжаева гэгшэд. Үхибүүдэйшье шүлэгүүдые, Жамьян Балданович Балданжабонойшье шүлэгүүдые, энэ прозоһоонь хэһэгүүдые таанадта дурадхаба гээшэ. Тиигээд лэ мүнөөдэр сэхэ дамжуулгын студида хүтэлэн ябуулагша Янжима Дармаева, абяа найруулагша Агван Балков гэгшэд хүдэлбэ. Буряад ФМ радиогой долгин дээрэ дамжуулгануудынь үргэлжэлһөөр. Тиигээд би мүнөө айлшадта баяртай гэжэ хэлэхэ байнаб, таанадта баяр хүргэнэб. Һайн даа, баяртай. Буряад ФМ радиогой дамжуулгануудые шагнагты.